Hartlich willkamen bi'n Heimatverein Wullbierg. Vandage is wier en bitken wat op Platt vertellen. Dütmal ut dat Book Lach es mal von Tons Mehring. Dat Vertellsel hett: De Inbrekers. Krüsemanns Peter, de kenne, wenn he op Fierlichkeiten west was, kien Maat bi Drinken un Eten. Nee, dat was kien Eten, wat he denn maak, dat was Freten. Un dorna lagg he dann met en opblasenen Buuk in'n Beer un konn nich slapen. He weltete sik von ene Siet op de annere. Un dann kreeg he ok Dreime, de em bannig vull Angst maken. He sagg överall Slegers, Deiwe un Inbrekers, de alle wat von em wullen. Dorüm harr he ok ümmers dat Jachtgewehr to't Scheiten ferrig tiegen sik an Berre stahn. De Dokters harrn em al raden, dat he avends dat övermätige Drinken un Eten sien laten soll. In sien Oller könn de Magen dat doch nich mehr verdregen. Aver Krüsemanns Peter, de sloog all de guden Ratslöög in'n Wind. Düssen Avend was Vullmaand, un Krüsemanns Peter was laat von de Hochtiet na Huus henkamen. He harr sik, es ümmers, den Buuk wier so richtig met Drinken un Eten vullslagen. Dat Inslapen, dat harr woll noch klappt. Aver dann plaagten em Dreime. He sagg Inbrekers överall herümspöken. Un dann höörde he so'n Krabbeln an't Footende von sien Beer. Un he sagg ok Fingers in'n Schien von'n Maand. Wann he sik upböörte, wörn de Fingers weg. Aver wann he sik in de Kissen sacken leet, wörn de Fingers wier dor. Un dann scheen de Maand dorup, un echter dat Footende sagg he dat Afbeld von'n Inbreker an de Wand. Angstsweet stonn Krüsemanns Peter up de Stirn, un en kolt Schuer leip em den Puckel herunner. Aver boll harr he sik fangen un dacht: Ik sall di helpen, bi mi nachts inbreken. Ganz sachte greep he noch sien Jachtgewehr un trock et in't Berre herin. Et is mi gliek, dacht he wier, du of ik. So eenfach kümmst du mi nich dorvon af. He luerte över Kimme un Koorn von sien Gewehr na de Fingers an't Footende von sien Beer un an dat Afbeld röver un lagg sik ganz deip in de Kissen. Dann trock he af. Drapen, reip he noch ganz laut. Aver dann föhl he grüelike Pien in siene Fööt. Krüsemanns Peter moss met en Ambulanzwagen in't Hospital bracht weern. Siet de Tiet steiht dat Jachtgewehr nich mehr tiegen sien Berre. So, dat was ganz geföhrlik dor. Un nu segg ik wier Tschüsskes.